Oɗo jamaanu jooni, onon sukaaɓe, won ko Allah wela, oɗon potti, ina dakmi no feewi. Gooto e mooɗon so wii aduna o welaani, ne haayini. Minen jamaanu nan ɗo ɓenni, min kawri e uulo ko haako, baaɗ uulo, tame foofa, tamte wiññino, hiwe weɗo ko haako, belo welo ngel ne weli, liiki laafa, ɗemngal gundo ko haako, takere ginal, tondu baawal ko haako, haako ne wiyee tuppere, ñaw ñaw woni moƴƴo, sappato rewi heen, takam poolel ko jootinere, dengo men ko haako, koppi gelooɗi, sino mungel ko haako, sorom tomo, tirewo ko haako, ree geewo, seŋ seŋo ko haako, nayi ko ɓago, nofel mbaalu, ɓokoroko, haako ne wiyee fipto, ko fof meeɗi wooseede ƴakka hay huunde tawaaka. E on jamaanu, maana ɗiɗo ena kaakooli fof njaggaama, coppa, ƴakka, tawi lacciri tawaaka. Maaro hay gooto anndaa to woni. Haako honcinte haa honca yimɓe ƴakka tiitubaar. Haako honcinte haa honca yimɓe ƴakka jamma. Haako honcinte haa honca yimɓe ƴakka subaka. Nde ɗum joli nde cuuɗi amen wiyetee ko koncin. E on jamaanu ngu nokku fof ɗo njiɗɗa yaade, hawri kadi koye kolɗe, aw soorata wuro fof aɗa wirta haaju ma. Aɗa luɓo wucce ndawɗa. Hay gooto Allah. Walla ɓe ɗum ɗo tuuɗi. Misor tan on jamaanu woni si alaa cartable, alaa sacoche, alaa. Ko misor woni ɗum. Kono misor tan mo tawata, tan peeraaka, a yitta. Tawata ko misoraaji fof ne peera. Go neɗɗo jogii misor moƴƴo mo ngannduɗaa wona waawi wonde sawdi. Ceɓe ɗen nayi fof ne ɗon. Alaa, wonata kay ko ceɓe tati. Jeedar kay, ko wayata kono gite jii kadi ni. Onon Allah yitti on, maana Allah addi on wiyatno on kawri e ɗum iwi. Gooto e mon jooni so welaama nawat debbo muɗum marché, dugga jakato, dugga jaɓɓe, dugga follere, pullo, gile e poobar, ñamoko e basalle, soble e kaani, e tamaate, e soble ñak, laaj e poor, lokkotti e loriye, karos e naajo, newe e batanse e kanje e gejje, e yeeɗe kimmase e supome e pataase folfol. Ɗum ɗo, maana so taalaama e barme tan, dawaaɗi mbaɗata ko gaarawol. Miijotako mbele ko defetee ko ne ɓuri. Allah waɗi on potte ɗum, ñaamata tan ko tammaani e banndu muulaaɗe, caabunde miñum kerndele, dañde lonnge tati fof fofto. Pawon heen ataay wul, naana wul, kaas wul, barraada, safale ɓooyi en funtude, sirte welinaade, warga narga, suukara nuukara, barraada narraada, kaasuuji naasuuji, ɗaaɓle naaɓle, fuurnayi nuurna, ƴulɓe nulɓe, jayngol nayngol, ndiyam niyam, defoowo nafoowo ɓuri. Kala defoowo mo nafata ko defata moƴƴata, sabi ɓernde mum siicata ko defata ko, saka lawƴa ɗum haa laaɓa. Rendi woni ataay noon ko suukara, pirji mbaroodi, warga karmo ko raas ba. Haaju wi ko bannge nana ko weli wadde e barraada, siiwe e kaasuuji, waaki, bit, ƴulɓe kelle, fuurna kaaɗɗo e haqqe Allah, gamiroowo baɗɗo.